ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን ወለከ ይትፌኖ ጸሎት በኢየሩሳሌም። አኰቴተ ወውዳሴተ ብእሲተ ወብእሴ። አኰቴተ ወውዳሴተ ብእሲተ ወብእሴ፣ ሥላሴ ፈጠሩ በአምሳሎሙ ሥላሴ። ምስጋና የባሕርያቸው ነው። ዛሬም ቤተ ክርስቲያኑ ታንጾ ከዋዜማው ጀምሮ እስካሁን ድረስ ያንን ነው። አኰቴተ ወውዳሴተ ብእሲተ ወብእሴ፣ ሥላሴ ፈጠሩ በአምሳሎሙ ሥላሴ። ከመ አብሰራሃ፣ ከመ አብሰራሃ ከመ ትፀንሶ ለወልድ ሊቀ ጳጳስ እግዝእተ ዮሴፍ ገሊላ። ከመ ትፀንሶ ለወልድ ሊቀ ጳጳስ እግዝእተ ዮሴፍ ገሊላ፣ አብሰራ መልአክ ቡራኬ ወተፈሥሒ ቤላ። ከመ ትፀንሶ ለወልድ ሊቀ ጳጳስ እግዝእተ ዮሴፍ ገሊላ፣ አብሰራ መልአክ ቡራኬ ወተፈሥሒ ቤላ። ኦ ባዕል ገብረ ሥላሴ ለጽርሐ አርያም ላህምከ አፉሁ ኢትፍጽም ሶበ ታከይድ እክለከ። ኦ ባዕል ገብረ ሥላሴ ለጽርሐ አርያም ላህምከ አፉሁ ኢትፍጽም ሶበ ታከይድ እክለከ። ከመ ዝማሬ ያሬድ ይብል ለሕንጻ አምላከ ሥጋዌ ልደቱ። ከመ ዝማሬ ያሬድ ይብል ለሕንጻ አምላከ ሥጋዌ ልደቱ እንዘ ኢበላዕሉ የሐጽጽ ወኢይትዌሰክ በታሕቱ። እንዘ ኢየሐጽጽ በታሕቱ ወኢይትዌሰክ በታሕቱ የዛሬ ሳምንት ዝማሬ ነው። ከመ ዝማሬ ያሬድ ይብል ለሕንጻ አምላከ ሥጋዌ ልደቱ እንዘ ኢበላዕሉ የሐጽጽ ወኢይትዌሰክ በታሕቱ። ዕፀ ምድረ ሎዛ ዐባይ ፍሬ ስብሐት ዘኢፈረየ ፈረየ ካሉ ነው፣ ፍሬ ስብሐት የሎዛው ነው። ዕፀ ምድረ ሎዛ ዐባይ ፍሬ ስብሐት ዘኢፈረየ ፈረየ። እስመ ፍሬ ስብሐት ዕፅ ዘኢጸገየ ጸገየ። ዘው ጸገየ እንደው ካሉ ነው። ዕፀ ምድረ ሎዛ ዐባይ ፍሬ ስብሐት ዘኢፈረየ ፈረየ፣ ያላፈራውን አፈራ ነው። እስመ ፍሬ ስብሐት ዕፅ ዘኢጸገየ ጸገየ። እስከ አመ ዮሐንስ ኮነ ተመላኤ በዘዮሐንስ ትፍሥሕት። እስከ አመ ዮሐንስ ኮነ ተመላኤ በዘዮሐንስ ትፍሥሕት። አስካለ በረከት ፈረየ እክለ ዮሐንስ ንጋት። እስከ አመ ዮሐንስ ኮነ ተመላኤ በዘዮሐንስ ትፍሥሕት። አስካለ በረከት ፈረየ እክለ ዮሐንስ ትፍሥሕት ንጋት። የኢትዮጵያ ጠላት ሲመጻደቅ እያለ ፈረሰ፣ ፈረሰ። የኢትዮጵያ ጠላት ሲመጻደቅ እያለ ፈረሰ፣ ፈረሰ። በኖራ ዮሐንስ አበረ ፋሲል ግንብ ታደሰ። በል እንጂ አንተ። ኢንፎርሜሽን አለኝ። ዮሐንስ አበረ ታደሰ የሚባለው የሕንጻ ኮሚቴ፣ ሌሎችም ሰምቼ ነበረ፣ ግን ያስቀረባቸው ስማቸውን ይዤ እኒህ ስለሆኑ ነው። የኢትዮጵያ ጠላት ሲመጻደቅ እያለ ፈረሰ፣ ፈረሰ፣ ግንቡን ነው። በኖራ ዮሐንስ አበረ ፋሲል ግንብ ታደሰ። በል እንጂ አንተ። የኢትዮጵያ ጠላት ሲመጻደቅ እያለ ፈረሰ፣ ፈረሰ። በኖራ ዮሐንስ አበረ ፋሲል ግንብ ታደሰ። አምላኪየ፣ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ። እግዚአ አእምሮ ዮሐንስ፣ እግዚአ አእምሮ ዮሐንስ ወሀቤ ቡራኬ ሰላም በመስቀል ከመ ይትቤዘው ለቤቴል አዳም ሎቱ መሐለ መሐላ ዘዘማትያስ ተፍጻም። በመስቀል ከመ ይትቤዘው ለቤቴል አዳም፣ ለቤቴል። እግዚአ አእምሮ ዮሐንስ ወሀቤ ቡራኬ ሰላም በመስቀል ከመ ይትቤዘው ለቤቴል አዳም ሎቱ መሐለ መሐላ ዘዘማትያስ ተፍጻም። ማእምራነ ቅኔ፣ ማእምራነ ቅኔ መሰጡ እምአፈ ሄኖክ ወዕዝራ። ቅኔ ያሬድ ወቅኔ ገብላዊ ጥዑመ ወጌራ። ማእምራነ ቅኔ መሰጡ እምአፈ ሄኖክ ወዕዝራ፣ ቅኔ ያሬድ ወቅኔ ገብላዊ ጥዑመ ወጌራ። አዘዞ ጥዑም ጌራ ዳግማዊ ደብረ ሊባኖስ። ማእምራነ ቅኔ መሠጡ እምአፈ ሄኖክ ወዕዝራ፣ ቅኔ መወድሰ ወጉባኤ ቃና ጦመ ወጌራ። እስመ ሎሙ መጽአ ምስጢሩ እንበለ ዘቅኔ መከራ። ሚካኤል ኤልያስ ለፈጣሪነ ፍቁሩ መጋቤ ሥርዓት ናቸው። ሚካኤል ኤልያስ ለፈጣሪነ ፍቁሩ አስተብቍዖ ለዘፈጠረነ ጸላእተነ ይዝሩ። ሚካኤል ኤልያስ ለፈጣሪነ ፍቁሩ አስተብቍዖ ለዘፈጠረነ ጸላእተነ ይዝሩ። እስመ አንተ አንተ መልአከ ኪዳን ወምክሩ። በለው እንጂ አንተ። ሚካኤል ኤልያስ ለፈጣሪነ ፍቁሩ አስተብቍዖ ለዘፈጠረነ ጸላእተነ ይዝሩ። እስመ አንተ አንተ መልአከ ኪዳኑ ወምክሩ። እግዚኦ ሚበዝኁ እለ ይሣቅዩኒ። ፍትሕ ወርትዕ፣ ፍትሕ ወርትዕ መቅደሶሙ ለካህናት እመ ተከልሎ ትትኬለል በቡራኬ ዮሐንስ መንጦላዕት። ኀበ ውሳጤሃ ኢይርአይ ወኢይነጽር ነጽሮ ሐራ ዖዝያን ክሕደት። ፍትሕ ወርትዕ፣ ፍትሕ ወርትዕ መቅደሶሙ ለካህናት እመ ተከልሎ ትትኬለል በቡራኬ ዮሐንስ መንጦላዕት። ኀበ ውሳጤሃ ኢይርአይ ወኢይነጽር ነጽሮ ሐራ ዖዝያን ክሕደት። ለእግዚአብሔር ምድር በምልዓ ዓለምኒ ወኵሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴታ። እለ ይነብሩ ውስቴታ። ተጋብኡ መንገሌሁ ለወላዴ አእላፍ ዕፅ አዕዋፈ ያሬድ ወህርየ። ወላዴ አእላፍ የኔታ ገብረ ሥላሴ ናቸው። ተጋብኡ መንገሌሁ ለወላዴ አእላፍ ዕፅ አዕዋፈ ያሬድ ወህርየ ላዕለ ዕፅ ወላዴ አእላፍ እስመ ርእዩ ፍሬየ። ወተጋብኦቶሙ ሎሙ ለአዕዋፈ ዮሐንስ መምህርየ ኀበ እንተ ሕዝቅያስ ዕፅ ወዕፀ ኖርየ ለበሊዐ ፍሬሁ መፍቀርየ። ተጋብኡ መንገሌሁ፣ ተጋብኡ መንገሌሁ ለወላዴ አእላፍ ዕፅ አዕዋፈ ያሬድ ወህርየ ላዕለ ዕፅ ወላዴ አእላፍ እስመ ርእዩ ፍሬየ። ወተጋብኦቶሙ ሎሙ ለአዕዋፈ ዮሐንስ መምህርየ ኀበ እንተ ሕዝቅያስ ዕፅ ወዕፀ ኖርየ ለበሊዐ ፍሬሁ መፍቀርየ። ተቀደሲ ወንሥኢ በረከተ ኃይለ ኦ ቤተ እግዚእ ላዕሌሁ። ተቀደሲ ወንሥኢ በረከተ ኃይለ ኦ ቤተ እግዚእ ላዕሌሁ። ንጉሥኪ ሕንጻ ኮሚቴ እስመ በጽሐ ናሁ። በል እንጂ አንተ። በእውነቱ መመስገን የሚገባው ሕንጻ ኮሚቴው ከሰበካ ጉባኤው፣ ሰበካ ጉባኤው ከሕንጻ ኮሚቴው፣ ህብረ ክርስቲያኑ በሙሉ ተባብሮ አንድነት ቢኖርና ልዩነትን በማጥበብ ቢሆን ነው ይህ ሁሉ እዚህ የተደረሰና ልዩ ክብርና ምስጋና ይገባችኋል። ሥላሴ እያመሰገኗችሁ ነው። ተቀደሲ ወንሥኢ በረከተ ኃይለ ኦ ቤተ እግዚእ ላዕሌሁ። ንጉሥኪ የሕንጻ ኮሚቴ እስመ በጽሐ ናሁ። ወዘበሥላሴ ሰማይ እለ ፈድፈዱ ወበዝኁ ሊቃውንት ለያሬድ ከዋክብቲሁ በሌሊት አብርሆ አብርሁ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ለጎንደር ወለአዘዞ ለእመ ሀልዎ ኢሀለዎሙ፣ ለጎንደር ወለአዘዞ ለእመ ሀልዎ ኢሀለዎሙ ዘይዘንም ዮሴፍ ዝናመ ታቦር ወሲና። ለጎንደር ወለአዘዞ ለእመ ሀልዎ ኢሀለዎሙ ዘይዘንም ዮሴፍ ዝናመ ታቦር ወሲና። መልካም ነው። አምላክን ወስደዋል። መልካም ነው፣ መልካም ነው። ለጎንደር ወለአዘዞ ለእመ ሀልዎ ኢሀለዎሙ ዘይዘንም ዮሴፍ ዝናመ። መልካም፣ ወስዳችሁታል። እንግዲህ ምን አደርጋለሁ እንግዲህ። እጅ ሰጥቻለሁ። ለጎንደር ወለአዘዞ ለእመ ሀልዎ ኢሀለዎሙ ዘይዘንም ዮሴፍ ዝናመ ታቦር ወሲና እምኢዖደ በመልዕልቲሆሙ ዮሐንስ ደመና። ባሕቱ ኢዖደ መልዕልተ ሞዓብ መዲና፣ መዲና ኢሎፍሊ ወአስቀሎና ወአዝማደ ማትያስ ንጽሕ ወቅድስና ይሴአላ ዘዮሐንስ ዜና። ለጎንደር ወለአዘዞ ለእመ ሀልዎ ኢሀለዎሙ ዘይዘንም ዮሴፍ ዝናመ ታቦር ወሲና እምኢዖደ በመልዕልቲሆሙ ዮሐንስ ደመና። ባሕቱ ኢዖደ መልዕልተ ሞዓብ መዲና፣ መዲና ኢሎፍሊ ወአስቀሎና ወአዝማደ ማትያስ ንጽሕ ወቅድስና ይሴአሉ ዘዮሐንስ ዜና። ኢተቀብሩ ውስተ ካይድ መቃብረ ማኒ ወአርዮስ ትርጓሜ ኤልያስ ወመልከ ጼዴቅ ስብከት። ውሰደው ንሳ እስኪ ድገም። ኢተቀብሩ ውስተ ካይድ መቃብረ ማኒ ወአርዮስ ትርጓሜ ኤልያስ ወመልከ ጼዴቅ ስብከት ወኢሞቱ እስመ አሪሆሙ ዘጎልያድ ሞተ ጃንተ። ኢተቀብሩ ውስተ ካይድ መቃብረ ማኒ ወአርዮስ ትርጓሜ ኤልያስ ወመልከ ጼዴቅ ስብከት ወኢሞቱ እስመ አሪሆሙ ዘጎልያድ ሞት። ዳእሙ ሀለዉ ውስቴታ ለእንተ ያሬድ ገነት። ክብስልን አባታችን። ኢተቀብሩ ውስተ ካይድ መቃብረ ማኒ ወአርዮስ ትርጓሜ ኤልያስ ወመልከ ጼዴቅ ስብከት ወኢሞቱ እስመ አሪሆሙ ዘጎልያድ ሞት። ዳእሙ ሀለዉ ውስቴታ ለእንተ ያሬድ ገነት ወእንዘ ንብልሂ በይነ ክህነት ጳጳሳተ ናክብር ምስለ ጳጳሳት በዘዝቦ ማትያስ ሥርዓት። በልማ አንተ። ኢተቀብሩ ውስተ ካይድ መቃብረ ማኒ ወአርዮስ ትርጓሜ ኤልያስ ወመልከ ጼዴቅ ስብከት። ቦ እለ ኢይጥዕምዎ ለሞት ነው። ትርጓሜ ኤልያስ ወመልከ ጼዴቅ ስብከት ወኢሞቱ እስመ አሪሆሙ ዘጎልያድ ሞት። ዳእሙ ሀለዉ ውስቴታ ለእንተ ያሬድ ገነት ወእንዘ ንብልሂ በይነ ክህነት ጳጳሳተ ናክብር ምስለ ጳጳሳት በዘዘቦ ማትያስ ሥርዓት። ይእዜ ትስዕሮ ለገብርከ በሰላም እግዚኦ በከመ አዘዝከ እስመ ርእያ አዕይንትየ አድኅኖተከ። ዕለተ ትንሣኤ ድኅረ ኮናሁ ወድኅረ ኮናሁ 40 ዕለተ ኢነቲግ ነቲገ። ውሰድ። ዕለተ ትንሣኤ ድኅረ ኮናሁ ወድኅረ ኮናሁ 40 ዕለተ ኢነቲግ ነቲገ። ማነው ስማቸው እሳቸው? ረዳው ሊቀ ትጉሃን። ዕለተ ትንሣኤ ድኅረ ኮናሁ ወድኅረ ኮናሁ 40 ዕለተ ኢነቲግ ነቲገ ለሊቀ ትጉሃን አማኑኤል፣ አማኑኤል ሊቀ ትጉሃን ኀበ ላዕል ዐርገ። በል እንጂ አንተ። በ40 ቀኑ ዕርገት ነው፣ ዐርገ እግዚአብሔር በይባቤ። ዕለተ ትንሣኤ ድኅረ ኮናሁ ወድኅረ ኮናሁ 40 ዕለተ ኢነቲግ ነቲገ ለሊቀ ትጉሃን አማኑኤል፣ አማኑኤል ሊቀ ትጉሃን ኀበ ላዕል ዐርገ። ማን ነበሩ እዚህ የነበሩት የፊተኛው አለቃ? ንገሩኝማ። አሁን ተቀይረዋል ይመስለኛል፣ ስማቸው ጠፍቶኝ ነው። እ? ወኃይለ ጊዮርጊስ ማእምር ሥርዓታተ ወአሕጋገ ወሕገገ ለዘፈጠራሁ ይትቀነይ እስከነ ደግደገ ሀልዎተ አፍአ ዓለመ ዘኢኀደገ ኀደገ። በል እንጂ። ለዘፈጠራሁ ይትቀነይ እስከነ ደግደገ ሀልዎተ አፍአ። ውጭ ሀገር መኖርን ነው እኮ፣ እንዳሉ ኢንፎርሜሽኑ አለኝ። ዕለተ ትንሣኤ ድኅረ ኮናሁ ወድኅረ ኮናሁ 40 ዕለተ ኢነቲግ ነቲገ ለሊቀ ትጉሃን አማኑኤል፣ አማኑኤል ሊቀ ትጉሃን ኀበ ላዕል ዐርገ ወኃይለ ጊዮርጊስ ማእምር ሥርዓታተ ወአሕጋገ ወሕገገ ለዘፈጠራሁ ይትቀነይ እስከነ ደግደገ ሀልዎተ አፍአ ዓለመ ዘኢኀደገ ኀደገ ለዘፈጠራሁ ይትቀነይ እስከነ ደግደገ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ወተበቀል በቀልየ። ፍጻሜ ሕንጻ ደብር ዳዊት ዘበእንቲአሁ ለጽርሐ አርያም ሰሎሞን ተመንደበ ተመንድቦ። ልጁ ሕፃን ሆኖበት ሰሎሞን ሲነግስ። ፍጻሜ ሕንጻ ደብር ዳዊት ዘበእንቲአሁ ለጽርሐ አርያም ሰሎሞን ተመንደበ ተመንድቦ ኀበ ፈጣሪሁ ለሄኖክ ወለኤልያስ፣ ኀበ ፈጣሪሁ ለሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ልቦ። ውሰድ እንጂ አንተ እባክህ። ፍጻሜ ሕንጻ ደብር ዳዊት ዘበእንቲአሁ ለጽርሐ አርያም ሰሎሞን ተመንደበ ተመንድቦ ኀበ ፈጣሪሁ ለሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ልቦ ተማኅለለ ወጸለየ እንዘ ይብል እግዚኦ ኩነኔከ ሀቦ። በል እንጂ፣ እግዚኦ ኩነኔከ ሀቦ እኮ ነው። ኀበ ፈጣሪሁ ለሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ልቦ ተማኅለለ ወጸለየ እንዘ ይብል እግዚኦ ኩነኔከ ሀቦ። ፍጻሜ ሕንጻ ደብር ዳዊት ዘበእንቲአሁ ለጽርሐ አርያም ሰሎሞን ተመንደበ ተመንድቦ። ስለዚህ የተቸገረ። ኀበ ፈጣሪሁ ለሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ልቦ ተማኅለለ ወጸለየ እንዘ ይብል እግዚኦ ኩነኔከ ሀቦ መንግሥቶ ግብረ ክህነት እስመ ይወርሶ ውእቱ ወውእቱ ይትረከቦ። ፍጻሜ ሕንጻ ደብር ዳዊት ዘበእንቲአሁ ለጽርሐ አርያም ሰሎሞን ተመንደበ ተመንድቦ ኀበ ፈጣሪሁ ለሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ልቦ ተማኅለለ ወጸለየ እንዘ ይብል እግዚኦ ኩነኔከ ሀቦ መንግሥቶ ግብረ ክህነት እስመ ይወርሶ ውእቱ ወውእቱ ይትረከቦ። ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ወሰሎሞንሂ ሕንጻ ደብር ዘዘተለቦ ይትሌቦ ከመ እንተ ይኴንን እስራኤለ አኮቴተ ወየብቦ መኃልይ እስራኤል ኩሎሙ እስከ ተዓጽቡ ተዓጽቦ በይነ ኩነኔሁ ለሰሎሞን ተጠበበ ተጠብቦ። አመ ኀበ ሰሎሞን መጽአ፣ አመ ኀበ ሰሎሞን ሖራ ዓይኑሰ ኪራም ተቀጽቦ፣ ዓይኑሰ ኪራም ተቀጽቦ በይነ ኩነኔሁ ለሰሎሞን ተጠበበ ተጠብቦ። ወሰሎሞንሂ ሕንጻ ደብር ዘዘተለቦ ይትሌቦ ከመ እንተ ይኴንን እስራኤለ አኮቴተ ወየብቦ። መኃልይ እስራኤል ኩሎሙ እስከ ተዓጽቡ ተዓጽቦ በይነ ኩነኔሁ፣ በይነ እንተ ፍትሑ፣ በይነ ኩነኔሁ ለሰሎሞን ተጠበበ ተጠብቦ። አመ ኀበ ሰሎሞን መጽአ፣ አመ ኀበ ሰሎሞን ሖራ ዓይኑሰ ኪራም ተቀጽቦ በይነ ኩነኔሁ ለሰሎሞን ተጠበበ ተጠብቦ። ሕዝበ ምድረ ጎንደር፣ ሕዝበ ምድረ ጎንደር አንትሙ እለ ኢትጸልእዎ ለሊቀ ጳጳሳት ንህብ፣ ንህበ ትጋህ ንህብ፣ ንህበ ጋብሔር። ሕዝበ ምድረ ጎንደር አንትሙ እለ ኢትጸልእዎ ለሊቀ ጳጳሳት ንህብ፣ ንህበ ትጋህ ንህብ፣ ንህበ ጋብሔር። እስመ እመ ሕምዙ ዘከፋ ወዘአከየ በምድር ኢይትፈቀር፣ ይትፈቀር ዘእምንህብ ሊቀ ጳጳሳት ይትረከብ መዓር በል እንጂ አንተ። መርዙ ባይወደድ ማሩ ይወደዳልና እኮ ነው። ሥርዓት አልበኝነት ነው መርዙ። ይገሠጻል፣ ይገሠጻሉ ማለት ነው። ያንን ነው። ሕዝበ ምድረ ጎንደር አንትሙ ለኢትጽልእዎ ለሊቀ ጳጳሳት ንህብ፣ ንህበ ትጋህ ንህብ፣ ንህበ ጋብሔር። እስመ እመ ሕምዙ ዘከፋ ወዘአከየ በምድር ኢይትፈቀር፣ ይትፈቀር ዘእምንህብ ሊቀ ጳጳሳት ይትረከብ መዓር ወዘኮኑ መሪራነ እስመ ያጥዕም አጥዕሞ መዓሩ ዘይትፈቀር በል እንጂ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ሊቀ ጳጳስሂ አማኑኤል፣ ሊቀ ጳጳስሂ አማኑኤል ዘምድረ ሔዋን ፍጡር ወፍጡር ሰማያተ ዘዘሔዋን መዘክር ዮሐንስ ወያዕቆብ ጴጥሮስ ሐዋርያቲሁ አብኳር። አለቆች አስተዳዳሪዎች አብኳር ነው። ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አማኑኤልሂ ሊቀ ጳጳስ፣ ሊቀ ጳጳስሂ አማኑኤል ዘምድረ ሔዋን ፍጡር ወፍጡር ሰማያተ ዘዘሔዋን መዘክር ለያዕቆብ ወዮሐንስ ጴጥሮስ ሐዋርያቲሁ አብኳር አዕረጎሙ ባሕቲቶሙ መንገለ ተልእኮ ደብረ ታቦር ምስጢረ መንግሥቱ ይርአዩ በርእሰ ደብረ ታቦር ደብር አዕረጎሙ ባሕቲቶሙ በርእሰ መንገለ ተልእኮ ደብረ ታቦር። ሕዝበ ምድረ ጎንደር አንትሙ ለኢትጽልእዎ ለሊቀ ጳጳሳት ንህብ፣ ንህበ ትጋህ ንህብ፣ ንህበ ጋብሔር። እስመ እመ ሕምዙ ዘከፋ ወዘአከየ በምድር ኢይትፈቀር፣ ይትፈቀር ዘእምንህብ ሊቀ ጳጳሳት ይትረከብ መዓር ወዘኮኑ መሪራነ እስመ ያጥዕም አጥዕሞ መዓሩ ዘይትፈቀር ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ሊቀ ጳጳስሂ አማኑኤል ዘምድረ ሔዋን። እናመሰግናለን። ሊቀ ጳጳስሂ አማኑኤል ዘምድረ ሔዋን ፍጡር ወፍጡር ሰማያት ዘዘሔዋን መዘክር ለያዕቆብ ወዮሐንስ ጴጥሮስ ሐዋርያቲሁ አብኳር አዕረጎሙ ባሕቲቶሙ መንገለ ተልእኮ ደብረ ታቦር ምስጢረ መንግሥቱ ይርአዩ በርእሰ ደብረ ታቦር ደብር አዕረጎሙ ባሕቲቶሙ መንገለ ተልእኮ ደብረ ታቦር። ነጋሪ አሐቲ ጎንደር ሊቀ ጳጳሳት የምታውቅ ሁሉን ዘኅቡእ ወዘገሃድ። ነጋሪ አሐቲ ጎንደር ሊቀ ጳጳሳት የምታውቅ ሁሉን ዘኅቡእ ወዘገሃድ። ጎንደርን አክብረህ አንተ በዘማትያስ ልማድ። ነጋሪ አሐቲ ጎንደር ሊቀ ጳጳሳት ጎንደርን አክብረህ አንተ በዘዮሐንስ በዘማትያስ ልማድ ተቀመጥ ጎንደር ላይ። ቆይ ተዉት። ነጋሪ አሐቲ ጎንደር ሊቀ ጳጳሳት የምታውቅ ሁሉን ዘኅቡእ ወዘገሃድ። ጎንደርን አክብረህ አንተ በዘማትያስ ልማድ ተቀመጥ ጎንደር ላይ። ጎንደር ላይ ያዋጣሃልና ማገልገል ንግድ በል እንጂ። ተቀመጥ ጎንደር ላይ፣ ጎንደር ላይ ያዋጣሃልና ማገልገል ንግድ፣ ንግድ ማገልገል ባርኮልሃልና ፈጣሪ፣ ፈጣሪ እንተ ያሬድ። ጓማይ ሊመወድስ ይባላል። ነጋሪ አሐቲ ጎንደር ሊቀ ጳጳሳት የምታውቅ ሁሉን ዘኅቡእ ወዘገሃድ። ጎንደርን አክብረህ አንተ በዘማትያስ ልማድ ተቀመጥ ጎንደር ላይ። ጎንደር ላይ ያዋጣሃልና ማገልገል ልማድ፣ ማገልገል ንግድ። ተቀመጥ ጎንደር ላይ። ጎንደር ላይ ያዋጣሃልና ማገልገል ንግድ፣ ንግድንም ማገልገል ባርኮልሃልና ፈጣሪ፣ ፈጣሪ እንተ ያሬድ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አነሂ ዘዚአክሙ ወዘዚአየ አዝማድ መጥተውልን ሳለስ እንደገና እምርሑቅ ብሔረ ባዕድ ታቦተ ጽዮን አሐቲ ወዕፀ መስቀሉ ለወልድ እንኑር እንጂ ኢትዮጵያ እምኢትዮጵያ ኢንሰደድ በል እንጂ አንተ። ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አነሂ ዘዚአክሙ ወዘዚአየ አዝማድ መጥተውልን ሳለስ እንደገና እምርሑቅ ብሔረ ባዕድ ታቦተ ጽዮን አሐቲ ወዕፀ መስቀሉ ለወልድ እንኑር እንጂ ኢትዮጵያ እምኢትዮጵያ ኢንሰደድ። ግማደ መስቀሉ የቀኝ ክንዱ ታቦተ ጽዮን እዚህ እያለች ምንድነው ወሬ ሐሳባችን? ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ተበቀል በቀልየ። ላልብሰው ጨርሻለሁ። ነጋሪ አሐቲ ጎንደር ሊቀ ጳጳሳት የምታውቅ ሁሉን ዘኅቡእ ወዘገሃድ። ጎንደርን አክብረህ አንተ በዘማትያስ ልማድ ተቀመጥ ጎንደር ላይ። ጎንደር ላይ ያዋጣሃልና ማገልገል ንግድ፣ ንግድም ማገልገል ባርኮልሃልና ፈጣሪ፣ ፈጣሪ እንተ ያሬድ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አነሂ ዘዚአክሙ ወዘዚአየ አዝማድ መጥተውልን ሳለስ እንደገና እምርሑቅ ብሔረ ባዕድ ታቦተ ጽዮን አሐቲ ወዕፀ መስቀሉ ለወልድ እንኑር እንጂ ኢትዮጵያ እምኢትዮጵያ ኢንሰደድ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።